सब कपड़े वेस्ते जमाने पड़ेंगे यार, सब गिरा दिए, वेस्ते जमाने पड़ेंगे। अरे वाह, ग्राहक आ रहे हैं तो है। हाँ, हाँ, ग्राहक आए, ग्राहक। आइए, आइए, नमस्कार, क्या दिखाऊं आपको? आओ, बढ़िया बढ़िया नई डिजाइन वाला सूट वताड़ो। हो हो, विराजो, विराजो, आप तो विराजो। हाँ, बताइए, किस टाइप का दूं मैं? अब नवा नवा चालिया ने अबार वी वताड़ो। हाँ, लहंगा वाला ने वी जोड़ा वताड़ो, जोड़ा कतरा में कई है, वी वताड़ो। हाँ, अभी चुनड़ी वाला ही बताड़जो, ये सितारा वाला, बारीक बारीक। का अबार एक दो दिन पेला वो दो जणी आई थी, वी लई गी, वी है, वणे एक बताड़जो। हाँ, हाँ, ई तो पुराणी डिजाइन रा है, नए बताड़ो नी, ये सब पड़े है ये घरे में, यो कैसे दे दो? हाँ, आप देखो नी, यो पूरो ढेर है, यो सब तरह रा है, 200 रा है, 250 रा है, 300 रा है, 500 रा है, 750 रा है, 1000 रुपया रा है, सब तरह रा कपड़ा देखो नी, आप पसंद करो, ये पड़िया आपने मेरे सब। भैया देखा, वो पीरो पीरो नगे आ रहो, वो कतरा रो, वो बताड़ो तो, वो कसो है? तो यो पीरो पीरो, यो आपरे आगे ही पड़ियो, यो पीरो पीरो योज है। अच्छा, यो हामे पड़ियो, यो एकज जगह ही। ओ, अणी में तो धारिया वई री पीरी पीरी। हाँ, थोड़ो बकल करो कोनी, सब धोवा ते सब हिटी जागा। यो ले लो, ले लो, देखा के यो, यो कसो के? बढ़िया है, एक नंबर है, आपने अच्छो जमेगा यो। अब नई पैटर्न में है ने, यो लई जा रहा सब लोग। हाँ, हाँ, ई तो कई धोया बाद कड़ा लाकड़ वई जाए यार, वी हाऊ कोनी। हाँ, दूसरो ये, दूसरो देखांगा यार। अरे, वी पीरा पीरा कई? ई पीरा पीरा, ई जोड़ाज है। ये सब देखो नी, आपरे आगे पड़िया, ई 8-10 है के, एक थी एक, अबार ई साल नई डिजाइन में अड़ी बात मिल रही है सब, ई गड्डी पड़ी मेरे यहाँ। का कॉटन में है के, कॉटन मिल जाएगा ये? हाँ, कॉटन वॉटन नी लेणा, कॉटन का ये फेरा करावे, धोया पाछे अकरा हर पड़ी जा, वणी माहौल लागे। हाँ, एक सिंगर फेंकवा एक वजह नहीं ला कॉटन में। वी दूसरो एक और नयो पैटर्न आयो नी, वो लंबा लंबा रेटा है वणी में ने, वी बताड़ो वे। थोड़ा थोड़ा सितारा भी वेणा चाहिए माई। तो आयो अब नयो, यो अणी में सितारा नितारा ने सब है, यो निकाळू कई? हाँ, हाँ, अरे, वो कलर सही नी लागी रियो यार, कलर दूसरो यार। अणी में जो नाना नाना फूल है नी, ये डिजाइन सही कोनी, थोड़ी दूसरी और काढ़ो। हाँ, बड़ा बड़ा फूल वेणा चाहिए। यो मेल दूं कई, यो नी जमी रो कई? हाँ, यो भी पड़्यो रहने दो ने, और बताड़ो माने, मैं देखांगा, पसंद आवेगा माके तो सिलेक्ट करांगा ने। ये देखो, ये एकदम नई क्वालिटी में है, नई डिजाइन में सब ये लई जा रहा है। ये दो कई? हाँ, ये असा दो, कितना पड़ेगा ये? ये आपरे पड़ी जागा 700 से 800 रुपये में पड़ेगा ये। कोई कोनी, अबार माके हमें और लेने आया वी, यहाँ जावरे यहाँ लेने आया ने, कोई अतरी महंगी है कई, 300, 300 रुपया में लेने आया ने, यहाँ डबल वता रहे थे पया ने। अरे, अणी मेर रो कपड़ो नी मलेगा आपने, वो 300 रुपया वाला माका कने पड़िया है, पर अणी मेर रा नी मलेगा आपने, कपड़ो अलग है वो, कपड़ा कपड़ा में फर्क पड़े, अतरो वे थोड़ी। वा, पेला माने देखो दो, मैं देखांगा, अणी में ती, फेर देखां। एक ही पासे आया नया डिजाइन रा है, आपने भले जोड़ा लोन का ही लो, ये पड़ जाएगा आपने 300, 300 रुपया में पड़ी जागा, देख लो भले। हाँ, हाँ, असा नी, असा नी चइजे माके तो। असा तो एक बार धोगा ने कसा वई जा। नहीं, नहीं, असा नी चइजे। मैं तो ईज लांगा, आई, आई, ना, ये पड़े ईज लांगा। ये हिसाब से लगाड़ो। अरे, एक बार मैं देख तो ला, पसंद तो कर ला, वणी बाद ले करांगा, किस तरह कई। हाँ, बिल्कुल, आप आराम थी देखो आप, है नी? आराम थी देखो, आपणी दुकान है, कई बात नी। का बेन, यो पीरो पीरो लागे, पीरो पीरो रेटे वई रयो, यो, अणी में बिंदिया भी है नानी नानी ने, यो लागे, यो हाऊ लागेगा? यो अणी रो कई रया, यो तो, हाँ, लागी रो तो हाऊज है। का, यो कतरा रो है, कतरा में पड़ेगा भाई? यो आपरे लगा दूंगा मु 550 रुपया। यो मैं लोकां ने वेचा है 600, 650 तक दीदा है ना। आपने, आप कने कीजो मती, 550 में दई दूंगा आपने मु। हैं, 550 कई बात वई गई। ये तो अबार अबार लई गया, 350, 350 में लई गया आपणे। अबार मांडो वयो, हाँ, माका देराणी लई गया, मला कपड़ा ने, 350, 350 पड़िया ने, 550 कई बात वई गई। अरे, आप जो कई रया नी, वा बात मानी। आप लई गया वोगा थोक में ज्यादा, हाँ, वो 50-60 हजार रो माल लई जाओ नी, तो वणी में सस्तो पड़े। अबे आप तो एक एक दो दो लई जाओगा, तो वो तो वणी हिसाब ती रेट लागेगा के? हैं, एक एक दो दो कई है, मैं तो तीन लांगा, तीन जणिया तीन लांगा अलग अलग के, वणी हिसाब ती रेट लगाड़ो के। पसंद कर लीदो के आपे, ए, या अणी मेर रा निकाळू कई, दो और अणी मेर रा निकाळू कई, तीन वई जागा। हाँ, निकाळो कई, पेला हिसाब ती लगाओ के, तीन है, तीन हिसाब से ले जाऊंगा मैं, अणी हिसाब से थोड़ी ले जाऊंगा, कह दो, 550 से अतरा थोड़ी देवांगा, अतरा रा सूट ही कोनी। अरे, मैं कई दीदा तो आपे दई थोड़ी दीदा है। लगा दांगा, रिजनेबल रेट लगाई दांगा, कई बात नी। ए, तीन ले जाओ, कर दूंगा थोड़ा बहुत, 10 रुपया कम कर दीजो। हैं, 10 रुपया कई बात है, कई? तीन ले जाओ, 10 रुपया कम करे। ये नी, ये 550 कई, ये 300, 350 रुपया थी ज्यादा नी दांगा मैं। 350, 350 रा सूट है। हाँ, 350 थी 1 रुपया वत्तो नी दांगा। देखो, जम तो नी, फेर दूसरी दुकाने मला के। अरे दीदी, नी आवे, 350 में नी आवे, म्हारी भी तो बात मानो। कपड़ो कपड़ो में फर्क है, कपड़ो चेंज है। आप कई रया बात मानी मैं, पर कई कपड़ा कपड़ा में फर्क पड़े, हर कपड़े, हर चीज अलग अलग रहेगा, वा नी मलेगा। कोई कोनी, अबार मैं गाम रा लई गया ने, यहाँ ते, अबार अंकल का सी दुकान थी लई गया, पुसाणो कोनी, नी तो कई 350, 350 में लई गया, असाज सूट। हाँ, मैं तो देखी ना आया अबार ने, अबार हवेरा में जो बताया कि भाई सूट लाया मैं, तो के कतरा में लाया, 350, 350 पड़िया है, ना असा है पूरा, ईज ईज, माँ बाप कई कोनी, अणा में कई चेंज कोनी। हाँ, पूरा ई के ई, हाँ, ईज लाया। हाँ, ने वी तो दो दो लाया, दो सूट लाया, 350 में दीदा वणा ने। तो मैं तीन ले जा रहा, थोड़ा बहुत तो वेगा के। अरे, 350 तो घणा कम वई जागा। ने मु आपरी वजह थी कई है के 400, 400 रुपया लगाड़ दूंगा। 400 में वणी थी कम नी वेगा, क्यां थी, अतरी तो मारे खरीदी कोनी और मारे नुकसान जागा। हाँ, मु आप ती नी कमई रियो 20 रुपया भी वत्ता। ओ, सब केवा री वाता है, ये तो थे थोक में लाओ तो ये तो हो 150, 150 में पड़े ई तो। हाँ, ने झूठ बोली रया, यो अतरा में ने यो अतरा में। 350 ती 1 रुपया वत्तो नी दांगा मैं तो। देखो, जमता हो ठीक, नी फेर मैं थाणा ने खोटी नी करां। हाँ, मैं तो कई है कि देखी ना आया ने, यो कपड़ो ने, यो कई फर्क कोनी, यो कई फर्क कोनी वणे। अबे ठीक है, देता हो ठीक, नहीं तो कई बात नहीं। अरे, घणा कम वई जागा यार, अतरो नी वे, अतरो नी वे। 350 तो मने ऊपर पड़ी रो, मैं खरीदी कोनी अतरी तो। वा, चालो, नी दे तो चालो, दूसरी दुकान चाला। ओ, मला दुकान है, एक दुकान रो ठेको कोनी। हाँ, चालो, मैं नाना रे बाबा मांडो वेगा, लई जाऊंगा, वणी में लई जाऊंगा का छितरा। अब के जरूरी कोनी। हाँ, चालो, चालो, नी दे तो कई बात नी, चालो। अरे, बैठो, बैठो, नाराज मत वो यार, कई बात नी। एक काम करजो, 380, 380 लगाड़ लांगा। हाँ, ने कोई गाम में बताड़ो तो कने कीजो मती कतरा में लाई मु। 380, है नी? मारे कई के भाव वगड़े। मु आपने दई रयो हूँ 380 में, ने वहाँ तो कई के 550 रो कीजो। मारे कई के भाव वगड़े, फेर कई के यो वेवार टूटे, एक ने अतरा में दऊँ, एक अतरा में दऊँ ने, फेर कई के ग्राहकी टूटे मारी। क्यों रे, बहुत लेट वई है तू, हैं? यो आवा रो टाइम है के? दुकान में जल्दी आना चाहिए के? अरे भैया, गाड़ी पंचर वई गी थी यार, अणी वास्ते लेट आयो मुं। चलो वा, अणा ग्राहक रा सामान पैक कर दे फटाफट, ये सूट भर दे, तीन सूट पीरा वाला है नी, थैली में भर दे फटाफट, अलग अलग थैली में दीजे तीन ही नी। अलग अलग क्यां थी, अबार तो हिसाब कठे नो है, 380 ना दांगे मैं, 350, 350 में करना वो तो भर दो, कई बात नी, नी तो फेर मैं अतरा नी दा पया। तो एक काम कर, वे पीछे दुकान पे कपड़ा पड़िया है, वे जमा, तू सही करीन जमा दे, है नी, मु ग्राहक ते बात करूँ। वा, चलो, आपरी बात राखी दूं, पर कई कने कीजो मती, है नी? 350, वा, भरो, दो आप पैसा। वा, वई गी बात। ठीक है, लई ला, 350 में, 350, 350 में पड़ेगा। लई तो ला, पर 50 रुपया फिर भी वत्ता लागी रया। नी, 300, 300 से ज्यादा रा कोनी। का भैया, 300, 300 में दो नी? अरे, आपने सूट लेणा कि नी लेणा? आपरा हाथ जोड़ूं, 300 में तो खरीदी कोनी, क्यां थी दे दूं आपने? भैया, आपको अंकल बुला रहे बाहर। हाँ, बोल देना, आ रहा हूँ। अरे, मु तो कई री लई ला, 300, 300 कई, 350 में हाऊज मिली रया। नी, वी लाया नी, वी वताड़्या था, ये तो 450, 450 कई रया था कि 550 मांगिया था, 100 रुपया तोड़िया। हाँ, दीदा ही कोनी, लई ला, आपणे हाऊज मिली रया है। हाँ, ज्यादा करेंगे तो फिर वगड़ी जागा होदो, मैं दूसरी जगह जाऊंगा तो फिर कठे जाऊंगा। वाह जी, दो, 350, 350, दे दो ना, काम खत्म, देख रो। हाँ, ना घर जाए ना वतावांगा, 600, 600 में लाया। ए, 600 रा दे। हाँ। वा, वा आई रो दुकान वालो। हाँ, कह दो, वा, कर दो पैक। हाँ, कई विचार कर रया हो आप? कर दो, कर दो भैया, पैक कर दो। तीन, 350, 350 पैक कर दो। हो, ए, पैक कर देना रे।